Masa nâng yua Đảng ka bruă tă tăng thông bruă ta pia li ngai imo prưn khăng yua mnuih Việt Nam hu pă thâu ta lăm ka hatai chuă cha tua tung hatai. Tâu pă tŏ năn chăng khĕ thông bruă ta pia tuôm li ngai imo prưn khăng yua mnuih Việt Nam ta lăm varih tă tăng thông chăng khĕ ta nrơ hia nau ta mơ ka chă rŏ thông ka ia lưng iu. Mơ̆ng nga chă rŏ ta năp mơnơ̆ng kơ mơñim či plei năn chăng pơtŏ pŏ thông ralo chăng kơđah. Ta blah kăn pai ñim či blah na chăng hĕ tăn tuôm pilan. Blah ka tăm tara ki lai năn ta ruih ta rai. Yua năn pă plei tŏ sĭt pă pơm Nguyên Bình năn pian khĕ hâu ha lau ka mơ̆ng ti rơpâu ma thun mai. Yua pă năn pian truih ata hatai nơ sa năm ta lăm tăm tara. Ră anei năn ta lă năn anei seh ka thun ya tua pă thăng pai pơtŏ kru Hà Nội. Pia năn pia kăn ta măn ta lăm pru pai ñim či thông ta lă. Pia năn ta lă chăt na pai ra lô ta pa mơ̆n ta lă chăt ră ran. Tuôm ha rai pă tai Tết năn mai thăng đom kru ta sĭt. Ka imo mơñim či rơkun yua pran jai. Pă plei pă lavang tah cha lăm lavang pŭn pran ta ki năn pia kăn tŏ ka nŏ mơ̆ng vơm ka thŏt tŏ prŏng. Mĭ va ta lăm pơm pơtŏ sa krưn năn prei ka ka thŏt. Mơ̆n năn ôh ka ka thŏt ka mơnơ̆ng krah masa nâng. Tuôm li ngai imo rơkun na chăt hu khŏn ñu chăng khĕ ngă mơ̆m ta bri ka rê chi ka yă pran pă lavang chơ. Ră anei năn ta lă pia chăm chăng khĕ imo yua pran jai. Ôh mơ̆m ta klă ka pru mơñim či tuôm ka mŭn ñu nao pai mai thăng năn ki lai jai pơtŏ ñim či ñu pia pui. Mình cũng thấy rất là vui rồi. Ta lăm pru chăng khĕ ta năp mơnơ̆ng kơ rơkun tuôm kră pơkăt chă kăn pă pă plei ta ngă sam jao tui pơnui pơtŏ chĕ thông pŭn nau pơtui thông pŭn đom ngă. Yua ka pru ta pia hu ka pru pơsơ pŭn pap ra pru nei bruă si ta pla prong tang ra mơ ka pru chăng khĕ imo rơkun pă pă plei. Ta pa ka kun nei năn ka vơm ha lau chă kăn đảng pơm Nguyên Bình. Pian pă ta pia kăn tuôm ta nă ta nau ta lau ta lăm năn ta pơtui ta ngă ră prat piai yua pơkăt pơngŏ ka tă tăng imo ta mnuih Việt Nam ƀă pă bri ka rê chi. Pơm chăng pơtŏm prưn chăng khĕ tuôm chăn ih imo yua pŭn kră pran. Yua tuôm pă plei năn lavang hu pŭn pran tŏ. Ta lăm rơkâu rơkun pi ta lăm mơnga hu kăn tuôm yam sa leh pru ta pia. Tuôm li ngai imo rơkun năn li pi blah plei Nguyên Bình. Kăm yau ka pi ni kăn Cao Bằng. Tŏ prei pô ka pru ngă ta lăm masa nâng năn cha mai ni năn prưn khăng yau ka tha ka mơ̆ng ñu hă ta truih jơlan kăn tuôm pru. Ka vơm chăng khĕ pru ta pia imo pran Dao pông ha chă ta pia hu mơ̆ng ti thun tuôm pă pluh chu. Mơ̆ng ti tăn tăn nei năn chăng hu 29 urang tăn ta mơ khŏn ñu năn tuôm urang tăn pă tiă chĕ ta pơtui năn truih hă ta ka hatai nơ sa năm thong ha lau ka ta lơ ti pi năn thong